Alushe, agigihupe atsa hipau inilo akemi kümtsülau tsüluani. Ado kutomo lono Sümi akwa khalo akemi kutomo no, kubekeu mamu atichepe Alhou qemi tsü acheni. Tiye Alhou qemi totsü, kükhamla keno kishino ashilomino kükhalunkia ipi acheni. Akiniu shi, Alhou qemqo no akütsü eno alaküpkhaniye, Sümi kukuhou kijeveke ipi acheni. Aküthüu shi, mi lüthü khine kepimi kutokumo no kiu kiu toi aghinamu, tiye kümsüjumo no, Sümi mghamono akiu ye, Sümi no akukuhou kijepe akiu ghenguno ke ipi, atiche eno amokhope, Alhou qemi shoumu kube acheni. Tighenguno, Sümi nu akwa khalo akemi pelono ghi, chighi toku lo tsini toku aküba phulo Youth Conference kohokelo, kishi püzüno ghi, Sümi akukuhou kini ipeghive keno, khile inilupeni ke sütsüani. Hile atsa piu sha kiu ye, khuno qa homu sakhu kiu mamu lau mi shimono, mtsümishai pano kiu eyewitness thopishilu keno, aküba kukuhou kache kighelo pütho no pikiu tsake. Sümi nu pelono injo no, kuchou eno abolo Sümi ye kishino kijeveke no, kimchilu eno, Alhou qemi shoumu kubeche kiu, khiveno, ashilomino politics peilo akukuhou kübangu eno, shiphi eno shipsache kiu kümghülu eno, süchilelu penke, shikimthi ghutulu ghi, asepo pesü nonglau shikimthi luane. Khiwala MP3 shino, akhalo pipeni shikiu aghimu, atsa pogho tha mamu, küsüthave kiu shive mono, ashekha lono, atughu lono ashekha kutolo sulu penke ghutulu ani. Kümtsü pelono inilupeni ke, video hipau nonglau küsaje luane. Video jilo eno asüye ighono akivi kütü shimovai. Ikemu, ninguno documentary purpose ghenguno pa kiu pe, asütsa likhimu, Sümi nu qo pelono ghi kuchou eno kiu abulo kishivekeno, ithilu eno inilupeni ke küsaje tsüluani. Nongu kümtsü shikimthi itehi, nongu no video julu nani. Inhi kumqo luvakeno kümtsülau, amlo ekhe kümsüla kiu, petha pesü kümtsülau tsüluani. Koto shini aküba ni kije hili, khosüghi ani kuzu hi teni kusu bakena, kümtsülau kükümgha kimi shilupeni ke, alo kimi shilunong sasü kusola kiu petha pesü tsüluani. Hili aküpüo shikui polo ES no, itelo, tihi kiu shivekena, hili kiu shivekena, tithe atipolo sü kiu ye, ine hingwan kiu itelo, ipo hili pulpene pi, aküpüo polo, aki kije shikapa tsü shiketi ES shikimthi ani. Ninguno kuana huhu shilukela. Keghi khaghi shivenan ipikeu tsa tilu cheni. Kuchou shi zügha shi. Ye tiu toi. Khaghi cheu tuku lho tsüntoku. January. Mku tsogho lono mku tache. SBK Youth Conference. Hini kuhokelo. Kiu shivekeno. Kiu khaghi shivanatho. Puti khaghi shivekiu hu. Ido shikthekemu shikthemla. Tipo shimovekemu shimla ipo kati. Lene kiu shivekena. Tine tikhanle shi. Kagha kibe acheu vano puta shi, kagha kibe acheni akhi mtana oe. Ishike ninguno kha kiu lo, tega koto ke, ine kiu kha kena, ti khaghi shivepu, to, tipo shikthemla ve kipu to, pu tipo ghongno amlo ye ve kipu to, lo to musol ve chenge, tega koto shi. Hili kokelo, Nye aho tipau lo president shi a. Ipu tipa shi keynote address, kela presidential keynote address e ina tila ala compose akeu ina tsü. Pu tile atsa to shikiu ye, Anepa akitheu lo lhotemi, ipikeu no atsa to shipu na kimi shipu kuho a. Kuho ngu ningu ye, cheu to kulho sün ta chelo, ayi chelo, simi la akübül simi ye keu, Ampe lhotsüni pungu Diamond Jubilee shivepu, Diamond Jubilee shivekiti khau, aho atughu akhe kuho akiu ye, ti akuba hili hi youth kuho na atughu shingo, kuho akiu vo kikala na asato, anepa akiu lo lhotemi ikiu sipu kuho ke. Ke ti hili hi unkiu kipungu shive ketikau no tipaqo kümsü lolori alo sekhe, mum khani ya mle mekhe, tishi kümsü lori abu ti hi le kiu shive ke na tu ke chakha le kamla kemu lakhi kini. Ishi psa jeni heli kuthogho lva. Ni akubala kha akimi khuno kono, Jodogol house ni tokulo, General Kala Youth hoi ni ku sasi kila, le sir be bangi na aga yo uthaki thogho pension. O ni ex-pasi, to ho ni mai. Kinya, kinya ija, o ho, acha shikim tu, shikim tu. Kutolo ili ko ki youth conference ke le SB ke tsaka ki bukung ka ki choi. Ikemu aitolo ampesha ka hot go ye Diamond Jubilee shive ku, Diamond Jubilee shine kuto akelo no SB ke tsa. O itake tipo dolo no, ES kili ke buto. Wele ishi hu ES kili, o SBK business session, budget ye ma kukena report, pa ye ka kuku lwanya de Jubilee ho bomla ke uno. Jubilee ho be ai so ko bu cho to kula sin ta che December la. Na ko ho be bu, hili he, akubala youth conference ko ke na SBK business session to ko ile lo lungi shi ke, ile na budget shi ku staff mu report shi ku ma kukena kukena shi ku te, akma shi mu, akma mo shi tipo pelana te, Rancho to no ES hu ra ke. Ike ti kilike bu do tebe ku clear na ES ki injo ke shi tho. Ike ti Rancho to na ES shi ne ho ku hili, ti business session ko ho ku tleno ti ES ki kishari, tipo dono to ake chingu shiku executive committee ko ye ta kum kupti lana, January kum kupti lana ukhava. Pu pana ngu kum kupti lana, pu kum kup pungu lana meeting shapu, delegates, voting game no kum kup, sogolo no kum kup ngu hame kum kup ngu, avela no hova, hamie ti kum kup soina khere, he khagina. Ishipu tileno tihe kitaye takem ti ES ki sheri tibo shiu tileno kitla akümsü kito kebekitsoe. Aho ki good he aguna ala kholo kila abo kha ke tileno pandal hall shi. Kha ala kila kola ila ki angi te ala shi approach ro ta kelo guna ho baba kina. Ke tlena aktsü committee meeting hall shi, kha ri ya, peshi ko ko kila aktsü committee meeting hall ke pakta shi, ese round shi ke shipu, ala kare round shipu na, jise meeting shi ke, ke kola ila tle shi. Shikenya, ita tipo ele pine kutani pu spot tipo ruma, ruma, ruma u pike pon mo pi neti pi tipo spot rune gele ya ka ge shwa du ta ga se ga ala tipo ruma pu kila pu alu le kile gena. Kila iti fiche gena ti tsu pu shi je je da ga shi pu. Ke ti spot tipo hile ne ke pu mzimshe, tapishe puna hile ko gene ti ishele neti ipike. Ikelo, Reverend Shoto Suneto no aitolo ES ho ya. Reverend Ntui Atsum no Bible Society of India lo translator Bible bag ipteu sha. Ipu paye simu Bible bag da. Paye Shillong lo ngo chepa station ne kha ke, ithena Dimapur lo eva khan kha ke, ABSI na ti Shillong lo no pano office cheke. Toni hono, akvutolo Bible school lo headmaster sha, ishki. Ikelo, kono ngu aktsü committee meeting sha kela ES kishenyu shi, ti shuo kela, kela ti ES kishenyu ye, kha ke, aktsü committee lana, ES ku pela shipeni la panongu dolo no nomination luve pu. Nomination lukeu lakhi pesü akilo house lo ilo pu. Tipau pisin ipu house no pa pulomo pu kitami lo keu shaba house lo no vote kitami lo si cheki so. Ipu vote kinti shaba house lo no vote cheki. Ike tipau kulo kilo ne ki hu. Reverend Shoto, Shoto Suneto no aito lo ES ake pa ye ampikini ki shapu ke so. Ko ngu to ni hore sake mo tikit la pa na committee dolo akum sala ke shimla ko choto ko lo sin so. A ampishaka ho ke khlo ko ke lo no to ni ho khebe ku Shoto ampikini ro no to ni ho term ampikini sabe Shoto siveke. Ku to ni ho de na akuto lo lo ku te la na Baptist Master Shiveki. Ke ampikini ilki sha ke kumsikla pari pamlo kutoye ampikini ke ita he term ishaki bebe ke bure shulke ba akzip ke bi pa palo lo chi kumsa. Kitami ke chi kumsa. Kela ta kitami na ke ren te rubenyo shi supeshi. Kela ta committee mtola hamna Tonho pela shipeni shipiti committee mtolo no nomination kuthu ipegeme kilo. Sho, sho to su ne to tsine kyu no committee la vote kini. Ren to ya chun tsine kyu no committee la vote tsini. Toniho tishi pela, shipeni kyu no vote pungu ishivekena su. Ishi committee mtolo tishi kutsalave pu akila ilorin kyu shiveketso. Ikekle no canvassing shiveke vote agave. Ti committee mtolo no kuthu, nomination kuthu ipeghe vakela ti, no ti agave. Kela committee mte, kile meeting sha kemu kono ipeghe va pu ti public life ni ego mu basim han ni ego ti bako putsa shipu committee mte putsa ta alam shi peghe kemu kono delegates mi ringkyu sha kela ti hamna he arno, zini bodo kila la pa hamna arno to kila la pa ti hamna le ringkyu la pa shi ala pa, ala pa la, ilje ke to shi lu hupu ti cheri kila na tia, titia awala khuno tsikepu ken khan kere ti aga mingi ti bako chikile ni ya. Ti, Toniho ne, Toniho ne, ata, ti bako ti. Ntoi ne, kumsing la hamna. Ntoi ne. Ishiwe pu kutoye, mkutsuwe na khe, te pandal hall lo, ko kumkopu, te ES nomination singyu kela committee mtolo, Reverend Ntoi Atsumno vote tsinya ngike, te vote tsinya ke kono, Ntoi jail ki house lo sulone, ivana soe, tishi ke ba khamle ke, Ikemu tihu pungko ina mo ben, Toniho je sulone ben. Ishikemu ka te lo hu thikela Ntoi jail ki silo ke so. Ikena le na house na te utubu buji khaba ke. Mbu, mbu, opo te kumza pu. Mto thuba ke su. Ike kusha Toniho tsima sare ga bena ba ye, Toniho tsima sa tsa ipi. Ampa amne shiri kiu ye. January taje, jodo kulo zindoku. SBK la treasurer sha keu misi Hockey logo bumpa thiba. Ike Hockey SBK treasurer na kila na January ta taje la, jodo kulo zindoku lo, kutha ai chiri khe la uno staff mhampa na ngu ti understand ya yoko ko kupcha pu ntei zing. Ipi panongu no kagha vekena. Yoshan de zing shai no ba pa lo kila de lhotsin, tso lhotsin tsin khala na, ye he hotel zumri ba bo, lhotsin ta jela zubli shikela ge, de mo zumri de mo pa panongu is pa pa shai pa ka. Ihulo keu, tipau zümü yegha pe phene shipela ti, hüptha zümüle pa ale shi lo pa ighono pakta keu, sha keu ghulo kila ne keu hu, ntei tsive pu, ai tsive pa uye, SP ke hüptha wala ke kena sahu ben ipi, küptsa ve kena chu. Ke atsa ne ya mulu keu hu, aye ino kyo amulhule kela kütami vilaghi vepu lena, a hi shingela ye, parang no shingela te, shimla te ono, Toniho saipeghi, ipiti, Toniho ES singyu shi, Ti Toniho February akimqo ghi Toniho sasüye keba. Ntoi tsünepe akimqo ghi Ntoi sasüye keba. Shillong lono. Ti Toniho no aküvü tono saipeghi keba. Isikilo ti hami ye shotono ye saye keka ampikini kya keba bus masa kyu kümsa abo pare, tipo khemla akina ipe kha kyu. Isikilo Panongu dolo na leadership kisikeu lono kumokine, ka hi, ine hi, lemwa ke, vote hasa ke, ine hasa babangi. Ike, Toniho ngunte kuma na leadership kisikeu lono kumo. So dolo na kisikeu lono kumo. Ikeno azumulu yaga tipa uve uno, hipa upela shauno, isnen, hipa upela shauno, isnen ipkiu lono, sasire yotono, Ntemi khilem paye ES nepi pukhamu. Ka deini ke. Toniho paye ES nepi pukhamu. Ko ngu la sin chom benna pashi kukuzo pu. Aku tolo po pa ngeta. Diamond Jubilee ko gela ke Toniho ja atla kila musu muku. Ata pe de ne jibe mo pu. Ko pa ngit me Toniho le ma ane pi ko mi tam. Toniho sa ane pi ko mi tam shi ke shi. Ikemu ya azmli kona a. Tiu sa ma sa iptu ke po shi ke tiu. Ipi ya kabalo bo kala ti azumlu mukamu ghai kaghi ye, tipau lono ketono, panongu lakhi khina, shin shikala uno, timqo gha pu tisikeu kumokine, keti, ti, he ni mpe akile ni na le pe ti, tisikeu to. Ikelo, ato shi Ntoi je, nomination shikeu lo ye, mbu mbu khai pe wo pu, ti, Toniho je le tu, nomination shima tu. Pu shoto ye vote kini shike tia khala. Pu ti vote pungu ngo tsini mo dum no ti ka khala. Ato shisha ye. Pe pes kri yam zaki hongo to kho. Secret ballot shine. Ipi secret ballot singo le he pulpit hila, hila dau. A alaki. A phine po thabu. Vote le ye bo singo ke ti vote singyu box kini mla pe khepe bo. Ballot singyu sikele ta akila mo agum ko i hulo du mbu mbu te aki zube nani am kasibe nani ke to kho shimo. Abu pe pe shine. Ipi mbu so au pe khenyu shena to. Nkela, au pe khenyu shimaghi ye, hesa ma sanshi, te kong na, heksau shingyu ye, Reverend Yevto ho, tive kyu ngo, Reverend Zokhu ngo, ni isu khabi, pana kutsuna te, rote mishikit le ngo age, ni kutsuna go te hesa yoto. Kela toniho la upe kala. Pu hesa khamla. Ipu hesa. Hesa. Ta toni ntoi la upe kala kaita. Aga mahina na pekhe. E kela ta hame toniho la upe hame ta ntoi la upe kala. Iskula, heshimla, heshimla. Heshimla. Tighonguno itheyeveghi ampe ampino kuthokone ipiu shivekitsui. Ipu ita shipu ampe ampino kuthokole timi le timi akhe bungtsuko ko khanyaka. E hesa kene hesa, hesa khamla. Kum shimla vekila. Ate hesa ishikar shim togone isha eteye, alami alami shingongyo shime. Kuti toniho la umni hita webebe. Nte singim ne hila ta webebe to. Ishbu ka ma bu niktsuna ro shi. Ine hesa weba pa, pa i pa pe hesa jin, pa i pa pe hesa jin ka nta che. Apa pa ala kuzo, ala kuzo, ala kuzo. Hesa sare. Ipu nikthi kimi lo zikela, iu figure ta, pau figure ta, pau figure ta. Nikthi figure ka ta shi. Ka nikthi apa, sisi jina. Ta, ntui lo hesa kela ta, ita pa, sisi ka, hesa jeni mu ta, ita ni kutsu ta figure sa ni kutsu. Kela ta ni te, ta akini hesa tu. Kela akini hesa tu, hesa kela ta ni ri sheni figure mo kyo ta hesa. Ita pa ri sheni figure mo kyo sa. Ita pa ri figure mo kyo sa. Ipu ta ni kutsu ko kutsu ta. Ni pikin no ma, a pipi sa mo kichwi. An bi ka ni ka chi ti je nam. Gem ni kutsuko, tonho pachi chi pachi che sa sa wa le. E ton e figure, exact figure lum la, te ono ka, tonho pachi wa ke ono, tonho no to bai. Ipi ni kutsuno round figure lum la ve bu. Tonho no iji, nte no iji, ipi tsupu ve bu. Tonho no tele kyu shibe kiso. Kati, vote papa che ye figure ni, tsune, ni te sa du na, a ki be sa sa mo ke pa ni tu. Ike ti shibe pu, tonho no tove kyu lo ye, le kum ti ngwa ke mu ko, o te house la te, ada di shi ngwa ni wa, o te staff na, lucky pink mai out to ba kati, nte figure lo ngwa ni shi ka, au tsebo agizmo bu aphanagha la, kuha wo kabe. Iya selection shiba ke office choti gili shinju zamkun kundim kuptsa mo be. Ipuka aphanagha ko kabe. Ashekala staff migili youth conference la kuhon julo akipola akimi chino mole ketono kitam kumtsu show khavin ju shibe. Ipu nini tile kusu din shan kike wo ke ponu mo ke di ashekala ren de a Nade khino, ningu staff mqo kuk tsuso ti qo ye, kolai la atsu committee kem shikeu ala ningu kusawa tile kumqo. Ke di nyege atkau no ko, pano ngolo su. Nke la ishi kuptsa. Ningu ye tonho gholo khilemu kuloji mobe, ipu kaku hesile pu ningu tonho gholo kuloji moi. Iveni, ipi staff chire ta cheke mo kela, le khwa ke su. Yehe kumo, khadel kuma se mo pu kurongu, kuma ye ti, na o te mo ti, tonho abulum kyu, kuma ye se mo pu ningu tam ta hap to pu chi pu che. Kimini, nye panu le pigine, tata kukushim shim ta akilana tupsana tile kum hakta shimla ke jono he ko khavi ke chone ko tana kukushim kapchang te ite le ni mo shim shim pite, shimla ke ibi biabu panung bobe. Ishi kelo ti ningu committee no tishi kha thave pu Toniho ye pakhaveke mu timi aki ghi atsa lokusa kumtsa puzava ke pa khamu mti. Tuno shodo ghi ampeki ki sapu shulki pu aphamu pakshemu pu kitamu honglo honglo shulke shodo ne ya atsa pengme kumokim amlo lo siye ti mushishi. Rentoi na bari sasali afuindau silo lona paku saikiri pu panamu pulanju kungoshi pu tishi pashi kukujo kino pa gaide kino kila tsalam tawe. Shipu pana wo chekela na niyam thakemu pana wo chekela sotom khela chekemna simye kijem la kyu ku kakulo ne hapa panja. Ipi pano ngo chekela amlo ke tsa tsa chekela tipo tsa pepe. Ke tere ti chipti. Chipu akchu committee kam chu wo khava. Kulo bes ke me wo khava, ko bes ko ke o staff mi ti new like ni alo tem ko la ju ma te a hola sini ma auto ku wo khava. Office choki kili shimo kike iye se kili va. Ikemu kisheva kike shotore office pemo va. Toniho no patsi mpiki kike pa thai kula babi sulu ngo apitu no ilim pi. Ishke tolo no February chighi tsügho chighi ta chela tüzü hulo no Bible conference ko shipchoi. Kong kha October shimi chagi. Ikela February khala tüzü hulo SBAK Bible conference ko kele ye. I esimu ku ko be kesi. Jera ke shi ko. Ipu, iye soki kilishi kiuye, March ta kitacha lo, atsü committee tlena, ambe kotlo, atu ko chikiu tle, aizu tolono, ko ho kelo, sheli ti ko staff mi, committee mi meeting alono, meeting she ba kiu tipo tsa, akila wobu, kupsa kila ti, Ningu ye kile Toniho golo kulo jumoi. Paza kike Toniho golo, iye sibe mo bere shani butu. Ibe ningu utu kini meeting shige. Yokho, ramin na je kukile ti te, kiho se no mwa yola, mission sa kile. Ike nile, kati ningu kutu bo ya nike, ija sai. Pu ni meeting lowai, kemu ine pikiu no ya, house ne jije mbu mghu kishaba. Pu ningu staff ne hibo uno mwe ipingela dia ningu ya Toniho against sanyo mo pu house against venen. Ishke kone he yege buk mwe. Alo mbaga me yege buk mwe. Ipikemu ti kagu kuchimi ine bege shema, a shema nye ije, ije utro shibena. Tegho de ije le sakha ve tsukelo. Iti ije hava ki mu tron. He ku, ai zolo mas tatela de, atsu committee, ko kela na kabu boso, atsu committee la sikela, atsu committee na amre de staff puntu ko de trakhe, alon pe khe ku kabu boso mo ku. Toniho, heno va tsevno mla woke. Kemu ti staff mi akichiu no, Toniho against la ngo ve kiu, ka kumtsam la pla rina kutko kile kiu kum ka. Ishiku ti, timi hep tekle, isis, mla ngo ve kele, tipo mpe kubjo, lozin toku mpe kubjo hi, Eastern Sema ye, pana ya pana u sala association pana kutashvene pi, ni kutsu he ku, na evangelist agene ke, ot pa ula ke hoto holo no, hela, minister sha agene ke, kumana sase, ampe ku bru kanwa sing shiba shakala, ano to town no, meeting shikemu, aku ko kono ti, mo pe ke so. Ipu pana man pe ku bru kanwa sing shaku ti boye, shimla veke, ike, titu, voshi, SBAK lo, aka kipna ho tu veke, ne tle no ho tu ko, ti, te, you are who to ve, pa chala na ti, SBAK am ko ni ti shu ne ku to, mo, ho tu ki bla se se, wo veke we. Ike, tolo ye, ni akapam kikumka ha ki na shi. Pa akapam ya, am bem ko, au char me shi, Sim, bagi jeje, kari a kos bu ko jeje, ti jeje, sasin ke ono, kem na shi, itoi ma, mla jeku. Pare, inam sasin ke ono, alo, mla shi ono, mira atono, kum kim ne, ti sim to, adu, pasim, pana, ye ka, ye, pana, tum, kum ka. Vote sa ju tsala mo de ne mo agi me vote lo me hum ke muklam tha ku la mo de de, atu ka so ration pa ju tam sha agi de, tim to agi lo mo lo ke muklam tha ha me lo tha. Ishi ku kum agi ke ka ju lo no. De akapam lo ne kijeve. Mtove, iye si ke shela ne. Kishiu ve, i blo tsana, apha na hepo, raja, almo, pau na tishi, no kikumka hamu, tishi, ka kai ke beno kwe. Puk tole hi ye, SBAK kikumke tono, ma ya si ma, ko, u kikumke tono, ni akapam kikumka ki. Kuka nguni ye tle staff shipu, ti vote ri ne sa pu, a vote po la ri na la kam pu shipu, a vote po ri na ku ku shipu, ka nye te, a te di ku mo ku nye te asa te re, Kümla ke te ni ta nge. Ke to mo, me ki ku ku ka hai, kwa na le na ki ki lo mo ye, time pass la, salam tan bi, te ni te na shapu. Ikemu akata kum kapu no chairman iwlo kümla shi itoi mave pu Alhou kümla shi keu loye. Esibeke Sümi akukuhou na eungu no, hidile tishi kije pu ishi tolo apu hipau je kusüsü era nowe. Apu hipau kipum kum kha. Pu hile na kendo masa, masa keu za kunoko, kunoko ke la ti pi keu, shi media la keu kule boko pi ran. Pu kucholo ye, ye Sümi pu kije le keu ye ze te a, wa mi kine je she shi kije ne sha. Sümi ya, ina kuina je no shi kije a kina, ku she hipau, musu no no pa nye bi, nku anja. Kucholo ye Sümi nege, Sümi Naga di lakhi shimla ne ishi auva je hono tono, lakhi shipu kümtsa mlo kibu shagha ye, hile ne kibu akaba ma ko bula, akaba ma aga bula, aki mkhubu, aki ndol masa ye kwa. Alo bula nki mkhas lo, ibi na akaba mphwa, hile kibu, alo bula ena akaba bula aki mkhu je bula nge. Nkemu sinna tipau ala eri lumpena wa, eri nani malamta, ipu eri lumpena wa. Iske te nguno sinna shimto aye, akbam kitnku mkham bana bala ushar bu tha aza sa sha peki bonomo. Ipeno, New Year's na, ye akbam sasa akin dolum kepi akbo shilkiu hiye, akbo givge. Puno ne bimeke ungno, tipo yongno mi ra amuke kucholo ye. Ikemo ahira no, simne tishi, no zaya ship sale zubzu, no pela ishi, ano kumle sha akiu no, akjibile kiu, tulbu zukula, aja sabe kiu, tulbe kiu, ano pela, nong zuktos pe nong kümazü pe, eno nong hakhe pe, ishine yange, tighono eta, ka apuyena, apuye kije lowa, kinshi lowa. Ita hi kümtsang wa, akim dolo na akure, kije lowa, kije niwa. Ike kum mo damwe, ike mo, ina chiri, ina kukuno, kije akino o, jesesha, pamikino, kije ne sho, gele sho, sho nong kwa anja, no mi anja. Aki mino tsa angia, te ono aloni bako gamtse itange, kiu solva kena, ti solva uva. Apu hipa olo kiu shiva kena, ti shiva. Te bako bu uva na so, ikim hi kha angiu kukhuna, alo pela, alaghi le tho khala no no na lo kümla keu. So, so pa keu kükümgha ye keu ye. Ithe kha gimi kine, ichik mono. Te khan lo kükümgha kimi, sil ben yo. Le he sil yo, sam dole nyambi he, a yo no, nyambi ne he, thotishiri, iripu hi pulpit hileno, akabam kuko pulpit lono, hi Alhou vilo eno, akum kumtsumlo eno, sim kuko kumtsumlo hi, benge, akabam kitni kake, sim kitni ke. Kemo a hileno ke ungo, ku kena a spot tipau, ngwagha lhoksaghi, timne hili kha agenno, kutukhul vekeu momu tipau, jekul vekeu ghi shagna sakeu, hili hina, athe pako pulangeu, lhopela, nom kitmi hina, khitsipenge. Nighi tihi, nyampi hi rula yono, he, avkom kom tsulo, iu kikimwatsa. Bese in bekle ga zanya avkom la, zulu bekim kom tsu kimwatsa shi.